दाई जी, कईं देख रिया, हो जाओ शुरू। अरे भैया, भैया, इनके पाणी छाणी तो हम पिला देंगा, तम तो यहाँ बैठो, तमसे बात करनी थोड़ीक। बात करनी है? कईं होगा, बता। अरे भैया, यो म्हारो मोबाइल खराब हो गयो, एमे म्हारा अच्छा फोटो नी आए, तो म्हारे दूसरो नयो मोबाइल दिलवा दो नी, उमे फोटो भी अच्छा आएगा। मोबाइल खराब हो गयो? थारे एक महीना पहले दिवायो थो नी मोबाइल, कसे खराब हो गयो? अने फोटो खराब है, एमे मोबाइल की गलती नी है, थारी शकल की गलती है। शकल की गलती? शकल की गलती कसे है भैया? अरे थारी बंदर जसी शकल और तू सोचे म्हारा अजय देवगन जसा फोटो आए, असो होए कईं? अरे भैया, वो आईफोन है नी, आईफोन, वो में अगर बंदर जसी शकल भी होए नी, तो वो में अच्छा फोटो आए है। वो आईफोन दिलवा दो नी म्हारे। आईफोन? आईफोन कितना को आए नी वो? उई तो सस्ते आए है। 50 हजार आलो भी आए, 1 लाख आलो भी आए, 1.5 लाख आलो भी आए। तो ला तो फिर अपन ढंग को ही ला नी, 1.5 लाख आलो। वो में नी फोटो भी अच्छा है। अन म्हारा फोटो की गेले तमारा फोटो भी अच्छा अच्छा खेंच दूँगा मैं। 1.5 लाख को? ये तो सस्तो ही है यार। अपन ने अभी तक अपना घर पे होम लोन नी लियो है। अपन अपना घर पे लोन लेके थारे 1.5 लाख को मोबाइल दिवा दांगा नी। वाह भैया, वाह। भैया, भैया, अपन एक काम करा नी, लगे हाथ अपन एक मोटरसाइकिल और ले ला, वा फलसर, फलसर। फलसर? अरे, या कहाँ की गाड़ी हो यार? अरे भैया, फलसर नी, पल्सर, पल्सर। वो अभी ली नी रमेश दा का छोरा ने नई गाड़ी पल्सर, उनी गाड़ी की के है यो। अच्छा, ले लांगा नी, पर ये आए कितना की? वा तो एक आईफोन से सस्ती पड़ेगी, 1 लाख का आसपास पड़ेगी भैया। अरे हाँ यार, थारी गाड़ी तो एक आईफोन से सस्ती है। अपन एक काम करा, वो जो मंगू बा का खेत का कने अपनी 1 बीघा की टुकड़ी है नी, वो अपन मंगू बा के बेच दा, अन थारी गाड़ी ले ला। भैया, भैया, तो अपन लगे हाथ एक काम और कर ला नी फिर। अपन असो करा, लगे हाथ फोर व्हीलर गाड़ी भी ले ला, वा फॉर्चून, फॉर्चून। मैंने कालापीपल में देखी थी, भे लंबी थी वा गाड़ी। हे? अरे फॉर्चून तो तेल रे नी रे। अरे भैया, भैया, यो फॉर्चूनर गाड़ी के रियो, बहुत वीआईपी गाड़ी है वा। अच्छा, अने कितना की आए है यार? वा ये तो थोड़ीक महंगी है यार भैया, 40-50 लाख तक की आएगी, पर एक ही बार में ढंग की गाड़ी लिवा जाएगी। अन फिर सब घर भर का में बैठ के खूब घूमांगा। हाँ यार, बात तो सही के रियो तू यार। फिर अपन सारा घर भर का घूमांगा इंदौर, भोपाल। तम दो यहीं रुकजो, मैं अभी हाल दाई से बात करके आऊँ और ये सब सामान आज ही लांगा अपन। यार, मजा आ जाएगा आज तो। दाई जी, ओ दाई जी। ए, कईं के? बड़ी मुश्किल से दोपहरिया में नींद की झपकी लगी थी, कईं के रियो? अरे तम सो बाद में लीजो, पहले म्हारी बात तो सुन लो। हाँ। अरे तमारी दो छोटी औलाद हुन का सपना तो देखो, कितना बड़ा बड़ा है। अरे तो कर दांगा नी पूरा, थारा छोटा भाई तो है वी। हाँ? अरे तम उनका सपना होन तो सुन लो। सुना सुना, कईं सपना है उनका? अच्छा, तो ये सपना है, तो उनके भीतर तो बुला ले, उनसे ही बात कर ला अपन। अभी हाल लाऊँ बुला के मैं उनको। जा, जा, बुला के ला। सुनो रे, दाजी बुला रहे तमारे भीतर, आ जाओ जल्दी। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। अरे थोड़ा रुक तो जाओ, कईं ऊपर चढ़े जाओ। अने जूता चप्पल तो बाहर हेड़ के आओ। लो दाजी, ये तो खुशी का मारे जूता चप्पल पेर के आ रहा था घर में। क्यों भैया, दाई जी के सारी बात बता दी कि तमने? हाँ, इन्ने सारी बात बता दी म्हारे। क्यों, थारे आईफोन चाहे है नी? हाँ, हाँ, दाई जी, हाँ। तो ठीक है, थारा आईफोन के लिए तो अपन है ना घर पे 1.5 लाख को लोन ले लांगा। अने थारे कईं, पल्सर चाहे है नी? हाँ, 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 दाई जी, हाँ, दाई जी। तो एकी पल्सर के लिए अपने पास वो मंगू बा की टुकड़ी पड़ी है, वा बेच दा, क्यों छोरा? हाँ, मैं भी ओकी सोच रियो थो, ओके हेड़ दा अपन। अन वा बड़ी गाड़ी की कौन बोल रियो थो? दाई जी, मैं, मैं, म्हारे चाही री बड़ी गाड़ी। अच्छा, थारे चाही री। ओका लिए अपने सारी जमीन बेचनी पड़ेगी। ये रिया है सारी जमीन का कागज। जब जाके अपनी गाड़ी आएगी, तो कईं, बेच दा अपनी सारी जमीन? दाई जी, बेच दो, बेच दो, बेच दो। ठीक है, तो ज्यादा बेच दा जमीन अपन। मैं अंदर से लीट ले आऊं, ए में हस्ताक्षर करनो पड़ेगो। अने छोरा, यो गेट लगा ले। कोई बाहर से अंदर नी आ जा, नी तो मालूम चल जाएगी ओके कि अपन जमीन बेच रिया। जा। हो, हो दाजी। कुछ तो गड़बड़ है। क्यों औलाद हुन? अपन यो घर बेच दा, बस जमीन भी बेच दा, फिर महंगी गाड़ी ले ला, और ओमें घर भर का घूमता फिरांगा और सारी दुनिया में भीख मांगता फिरांगा, है नी? भागो भैया। अरे कहाँ जाओ? दाजी, कईं देख रिया, हो जाओ शुरू। हेलो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर इस घंटी के आइकन पर क्लिक करें और ऑल सिलेक्ट करें हमारी वीडियोज़ सबसे पहले देखने के लिए, और साथ ही कमेंट करना ना भूलें।